Ĩĩ. Wĩ fiti? Nĩ fiti vyũ. Ngethesye brother. Wĩw'a ata? Nĩ fiti nakwa. Ehe. Mĩ wa Lizzy aikita ũtũkenga, ngaĩsa ũmũtavya ũndũ neekiwe nĩ mũndũ mũka ngamba ya mũlilikana. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩkiu numa Masii. Ĩĩ. Ti kilomita vakuvĩ 3 kũimba wa mũno. Ĩĩ. Nambĩte nĩ ngalika kyoonĩ saa 1 na nusu. Ayũlike va? Kyoonĩ. Kya plot kana? Kwoo. Kwoo. Ĩĩ. Na saa 1 na nusu nĩw'o ũkũkalika vo. Tĩthĩane vau. Mũmine vu kyoonĩ. Ĩĩ, na tineena. Ehe. He brother, ngũtavye ĩndũ neekiwe ndĩsyo naku nĩ kũĩa. Nĩ kĩko wathongiwe? Nathi navika. Walika kyoonĩ. Ya, ĩĩ. Nekala vau masaa maingĩ. Ĩĩ. Na sitima wathi wa, tekala twĩ kĩvindunĩ. Sure. Na maki vau. Makomba. Makomba vau nĩw'o maimbĩtĩla. We ya makũmangĩte maũ. Kai. Ĩĩ, saa 3 na nusu nĩw'o neewie mũndũ nũsu ũkĩte. Wĩ o kyoonĩ yu? Nĩ o kyoonĩ nasya haleluya. Ehe, nĩ wosu yu. Ĩĩ, ehe, avingwani. Ĩĩ. Na ĩla avikie, na ndyaĩwe mũndũ ndatelema kana ndakyata nĩw'o avindya. Ĩĩ. Nekwatĩlany'e. Ĩĩ. Nĩkyo ĩsu wĩkwatĩlaa vaa nyũnyũ nũndũ kĩndũ kyaku ĩkyoka. Ĩĩ. Yĩkũnekiwe Lizzy mwe ngotavya. Ĩĩ. Sitima woka uwa, na ũmũndũ nĩko nĩkũnokithie ũu na tĩ kyoonĩ. Na ndwamenyaa nũũ ĩndĩ? Aye. Ĩĩ. Ĩla sitima wookie wa. Ĩĩ. Nethĩa nĩ inya, nake inya nĩ wa myaka 7. Uwi. We ũtonya kwĩka ata saa isu? Na wĩ kwene. Na nĩ kwene. Nake inya nowe ũkaya. Aye, namanyie no kĩndũ kĩendee amwa. Ah, oh, ũkethĩa mavanga, kana ũkethĩa ũchatia, no mwĩtu ũkona take nake nĩ inya mũvanga. Ĩĩ, ũkethĩa nala, ũkethĩa etũme, wana to mwĩtu kumbe nĩ inya. Nĩ inya, na wĩsĩ, na ũkia tengwa nĩwe nesili, ona na lelũ nekalile masaa maingĩ lelũ nĩendete. Ĩĩ. Nesilye nĩ kĩndũ kĩthĩaa kĩendee vau. Na yu wa, yu inya wa myaka 70. Aĩ mũthei, na ndyaĩ ũndũ nĩnamba kwĩka. Aĩ mũthei ng'ang'a kana ve kĩndũ weekie. No ĩkĩtele mwe ya save, we save, kũ save, yes. Ehe. Lakini waĩ ũmĩvikĩie? Nĩkwarangie na ng'ambe yo kũna kithi nyai. Au, na yu weka ata? Nĩwakunie syĩndũ? Vai, yani nako, na yu nĩvo nokĩte na sitima woka. Ĩĩ. Watelema. Natelemile kyo wĩsĩ ũndũ ũtonya ĩka. Ĩĩ. Watelema. Ĩĩ. Natheie na mbekala nthĩ, na nĩneyumaie. Alafu. Kumala kwakwa, yu, ona ndiũsĩ ũndũ nũmalile na ndiũsĩ ũndũ naendie. Ĩndĩ, yani wavomatiwe akili vwa. Ya kũna ta sitima wa ngũna. Memory ĩla wĩ nayo ĩwĩsĩ sitima syoka iwonio na we, weyumaya. Neyumaya nũndũ neesĩ kamũrembo nĩkesĩ. Ĩĩ. Eka nĩ nathi ũmane wakili ya mũndũ ũmwe no ĩlekenga wa kaindo kanini. Ĩĩ. Namina myei 6 ndamũneenya na ndekata. Ĩĩ, na no mwonana. Yu tineenaa kĩsimũnĩ kũchat. Ĩĩ, na ndwamũkũlya eekie ũu nĩkĩ? Ambĩie, we tiwe waumala, we nũweesĩ ve saa ila waesaa kũvika. Ai. Yu vau va inyake esi vaendie ata we? We, na inya ndamũtavya. Vau va, ona kũtini ũsu ũngĩ nĩwambithie. Eh? Nĩwambithie, na ĩndĩ nesa ũsyoka ĩngĩ va? Ojonĩ. Aye, vandũ ũkyũnĩ kya mbũi. Wandũ. Ai, kũna simu ĩngĩ. Kũna simu ĩngĩ, nue ngwata yaku, vi mũndũ ũngĩ ũkũna simu va. Ah, kũna simu. Aye. Twĩ Mbũinĩ. Twĩ Mbũinĩ. Tĩitangazo ta ũnĩte simu ĩsu. Ũwa credit vaiki, vai mũndũ ũngĩ tĩkwoza simu. Ai, gale goro dia Mbũinĩ. Akwia, anywia. Aiye, chai. Ona komanyĩka kaa ve vanaĩ mũndũ. Ningĩ ave mũndũ wa mũsyĩ ũsu ana, eme vo maonthe. Oh, vai manyĩka wĩkunĩkwa vu mũtĩ. Kyo kĩko kunĩka. Ĩtu nĩ ũkavike na mai wasya ata. Ona ndũnavoya waifadha wakitaĩtwa. Na ndũĩkacho. Aya thĩna nĩ ndanavoyewa. Aiye una naĩ syake syĩ nini. Kai. Aimanza moyo. Nĩwĩsĩ andũ amwe maaiĩkw'a kũsokoni maaiye syĩndũ. Ũla wĩw'a mũndũ aiye nthĩnĩ mamanthĩtwe mochali syonthe. Mũndũ ũsu wona andia naĩ vyũ mwana ate mũvoye. Nawĩie mũndũ ũme ve ũndũ atekatane mũndũ. Ũte mai John ũkisi. Ĩndĩ naku, tĩvika ũkisi ĩte kĩvetio andũ endo isya nũ atai. Nake no ew'a mwa moko asu. Ĩ ũkew'a, kana ũkew'a mwĩ ũyũ nĩ ta kĩveti. Ai. Ai, wĩ na ngeo. Kũna simu nũyo tetela yu ndũngĩ tikwetye. 0758 90 90 90. Kana 0756 90 90 90. Ah, no nĩ thĩa ĩwo ũkũnĩte. Hello. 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 Twĩ Mbũinĩ. Aje, ndio video la Mbũinĩ. Ai. Ai, nĩ watumia Mbũinĩ ũndũ twekũrũ ũndũ wĩtũ twa. Ai, kũna simu. Education, education. Ũthina wala jamaa, ũthina wala jamaa wange kũneena na grade jambo kwa dala lakini ndio la Mbũinĩ. Oh, ehe. Yo Mbũinĩ, mwana no arambija ndio yato. Ai. Mwana ũkooka kwĩkala kyoonĩ. Mbe, ona wanye nĩ mwarelete. Ona lana na grade ya andũ nĩ namba rumo, rumo, rumo. Ĩĩ, tũma namba tũkwĩkĩe credit. Ngai, tũma SMS ĩmwe. Tũma SMS kwa 07.